O koya ga se dou kana, se dou gunu, se cava na ka dou sa kitaka, mo dou kitaka kece ga me vakarokorokotaki kina na Kalou. Ena voqa ni mala ni vosa oya, mai na matai ni Korinica wase 10, tikina e 31. Keitou toro kina na tiki ni gauna oqo na tacimuni ena vatavata na Hope Channel Fiji, me keitou vakatetea kina na veikidavaki vei kemuni na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vaka kina vei kemuni na lalai, o ni sema tiko mai. Kidavaka na yasana e 14, na veitikotiko vakaturaga, na veidela ni yavu vakaturaga, o ni sema tiko mai, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na iliuliu vakavanua, ni bula vinaka na iliuliu ni veiyavusa, liuliu ni veimataqali, liuliu ni veitokatoka, kei na liuliu ni veimatavuvale. Liuliu ni veisoqosoqo, o marama, soqosoqo ni tabagone, nodra isoqosoqo na turaga, se isoqosoqo cava ga o ni liutaka, ni sa bula vinaka. Bula vinaka na taudaku kei Viti, vei kemuni na lako vakavuli, kemuni na lako vakacakacaka, kemuni na luvei Viti, o ni sa digitaka mo ni lai vakaitikotiko tudei ena veivanua o ni sa lai vakaitikotiko kina. Mai na dela ni teveli ni Hope Channel Fiji, dabe tiko yani e Suva vou e Suva, keitou kaya tiko yani, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na taci keitou, o ni rairai vauci tiko beka na ivau ni tauvimate, bikai tiko, vakasauri, se sa dede tiko na nomuni bikai na ivau ni tauvimate, keitou via kaya eke, ni sa bula vinaka. Keitou vakabula tale tiko ga ki na ivavakoso lotu vaKarisito, vei kemuni na tauri cakacaka se ilesilesi cava ga o ni vakaitavi kina, keitou via kaya, ni bula vinaka. Drau sa bula vinaka na itokani. Bula vinaka qasenivuli. Drau bulabula vinaka tiko, sa kidavaki tale tiko ga na nomudrau bula, kidavaki tale tiko ga na matavuvale. Vinaka. Kidavaki na matavuvale, na nodrau soli tiko mai na turaga me rau mai vakaitavi ena tiki ni gauna oqo. Vinaka vakalevu sara kemudrau na radini vale kei kemudou ragone, ena vuku ni nodrau soli mai na iliuliu ni matavuvale me rau galala mai na vica na yavu oqo, me rau mai vakaitavi ena cakacaka ni Turaga. Ena vuku ni vakasama ya, dou sa bula vinaka. Sa dua noda masu. Qevi, kerekere, sa dua noda masu. Sa masu mada. Tamai keimami mai lomalagi, na valevu na siga vinaka nikua. Na valevu Turaga na nomuni vakatara me keimami vuli tale mada vakadua ena nomuni lesoni. E vakabulabulataki kina Turaga na dui yaloi keimami ena veiulutaga keimami na veiwasei kina ena siga nikua Turaga, ni vukea me na vukea na dui yaloi keimami. Me vakavakarautaki kina na neimami bula vakauasivi me keimami vakacakava na veika e vaka na lomamuni. Na valevu Turaga na nomuni Kalou dau rogo masu. Na valevu Turaga na nomuni Kalou dau veivosoti. Keitou sa qai cuva ka masu sega na cetani. Yaco lomamuni ga o Jisu. Yaco me neimami soro, yaco me neimami vakabula. Emeni, emeni. Na veiwekani, me vaka sa dau caka tiko na veigauna sa oti, dua tale na iulutaga varumisa. Dua na iulutaga ka dau lewe tale ga ni noda veitalanoa, dau vakavuna tale tiko ga eso na veidre ena duidui ni vakasama e dui vauci keda. Vakauasivi ni da takosova eso na marau, so na soqo ena noda itikotiko, sa dau veidre kina na vakasama ni tamata lotu vaKarisito ena vuku ni vatavata e tu cake kina kei na ka me vakayacora. Kemudou na turaga, vakasama mada ni Diwali, koya kena so tale na cakacaka vaya, e? Kurbani. Kurbani, io, kurbani. Kurbani, na Eid. Qori, qori, e? So tale vaya ko keda na qara koya ena rawa ni yaloyalo tiko ni noda veitalanoa nikua. Ia na ulutaga eda na vosa veitalanoa kina ena lesoni lima ena macawa oqo, eda na tomana tiko, e yacana tiko me vakalagilagi kina na Kalou, e? Ka kece ga e caka, me caka me vakalagilagi kina na cava? Kalou, Kalou. Na Kalou. Me nona tiko ga na Kalou na cecere, na lagilagi. Emeni. Ena noda bula kei na ka eda cakava. Tiki ni Vola Tabu, kemudou na turaga, yavutaki tiko na veitalanoa. Kena ka sa kune, kena me rawa ni wili tale mada vei keda. O koya ga, se dou kana, se dou gunu, se cava ga na ka dou sa kitaka, mo dou kitaka kece ga me vakarokorokotaki kina na Kalou. Raica qo. Na matai ni Korinica wase walu ki na wase 10. Sa mai laurai na kena sa mai vakacegui, sa mai tini tiko kina na vakasama me baleta na bula veimaliwai, e, tagane kei na yalewa. Masasamu, lesu mada ga vakatotolo. Oti na veitalanoa na macawa sa oti, o va ni ra vakarogotaka. Baleta so na ripoti ko yaco, ko na leqa ni cava, ni bula veimaliwai. Ni se tiko ya kina vakasama de rawa ni vakavotai kina o ira na sema tiko mai. Au bota ni matata tiko na veitalanoa ena macawa sa oti. Ena vuku ni kena rokovi tiko, oya na bula duadua vata kei na bula vakawati. Nikua, e dua na leqa levu sa isu tu ni noda matanitu o Viti. Ena vuku ni kena sa yaco tiko na bukete dole vei ira na luveda. A vakaraitaka tiko na station ni news, na FBC News, ni sa vakadikevi tiko ni sa dua na trend vou sa gole tiko qo, e lima na gone se lima, five teenage pregnancies reported every week. Oi, lima kina? E lima tiko. O lima. Na ripote, era ripotetaki tiko na veimacawa taucoko ni ra bukete dole tiko. Bale, rauta tiko ni vei a 20 dua na vula. Dua na vula. E dua na trend sa kune tiko nikua. Io, da vavinavinaka ni lai vosa tiko na lesoni. E vavulici keda sara tiko ga na lesoni. Ena vuku ni leqa sa tarai keda tiko. Vakabauta ni veivuvale taucoko. Dua beka na vuvale nikua sa tatara tiko kina na leqa. Sa yaco tiko na leqa. E sega ni kena icavacava oqori. Na valevu. Na Kalou e se tiko na nona veivakananumi, na nona veivakasalataki. Vei keda na gone yalewa, na cauravou, da sarasara tiko mai na yaua vinaka oqo. Sa rawa ni nomu itukutuku ni veivakayadrati. Ena vuku ni kena sa vosa tale tiko na iVola Tabu vei keda ena lesoni sa oti. O koya ga se dou kana, se dou gunu, se cava ga na ka dou sa kitaka, kitaka me vakarokorokotaki kina na cava? Kalou. Na Kalou. Isa, vei kemuni na itubutubu, ena veimatavuvale beka sa rawa ni yaco tiko kina na cagilaba ya. Ka na itukutuku ni veibolei, ena sega ni tau tu ga na uca. Dina ni sa mai yaco na leqa, e sega ni kena ibalebale meda sa taubale cuvacuva tu ga. E rawa ni yaco e dua tale na gauna vinaka, rawa ni yaco e dua na itekitekivu, meda qaqa, veitauriliga, toso vata. Na Kalou sega ni se bau veisau, ke a veisautaka na nodra bula eso na veigauna sa oti. Rawa ni vakayacora vei kemuni. Noda veitalanoa na tiki ni gauna oqo, kemuni na turaga. E tarogi tiko oqo, na vuku vata kei na loloma. Me rau vakasota mada, rau scrum mada. Io. Qasenivuli, na vuku vata kei na loloma, e? Oqo e rua na vosa. E rua na itovo ni bula. Tukuni tiko vaqo na vuku vata kei na loloma. Na vuku e sega kina na loloma, o koya e kauta mai na viavialevu. Okay. Na viavialevu. Baleta iko sa vagataka na ka ga iko kila. Iko sa na sega tale ni qai nanuma o cei tale tiko tikivi iko. Sa vinakata ga iko mo vakayacora na ka iko kila ni donu. Ka sega ni o sa lai nanuma o koya e na rawa ni va leqa iko. Va leqa iko na. Io, na ka e. Io, o vakabauta ya na ivakamacala o rawa ni solia me baleta na vuku vata kei na loloma. Na ka e vakarogotaka toka, ia, ena vuku ni ka sa vakacabori ki na matakau. Eda sa kila sa tu vei keda kece ga na vuku, e? E tiko vei keda kece ga na cava? Na vuku. Na vuku. Okay, nomu kila ka. E tukuna koya, na vuku sa vu ni viavialevu. A loloma ga sa vu ni vakatataki. Vakatataki. Ke tiko ga na, ko sa tu tiko masta, e? Sa tiko ga na, tiko kece vei keda na cava? Na vuku. Na vuku. Dua na mataqali kila ka, o yacova na university, se o yacova i vei. E tiko e dua na mataqali kila. Na noda kila na noda veiwekani. Bula tata levu, bula nana levu, bula buqu. E, na cava ya? Ya na kila. Sa tiko rawa na vuku ni noda veiwekani, e? E tukuni ko na vuku ga oqo, kevaka e yali kina na loloma, ma sa vata vasa sa. Oqo e dua na vuku cava? Viavialevu. Na cava viavialevu kina? Sa vu ni viavialevu, e? Okay, e vu, sa vu ni viavialevu koya. Baleta sa sega vei iko mo qai nanuma o cei so o koya. Marautaka toka na kena vosa vakaviti. E vu. Ke vale sa vu, ena tubu, vaka dua na vunikau. Ena qai levu tale na cava? Tabana. Na vuana. Na tabana qai lako mai kina na vuana. Ko na vu kece mai me na cava? Me na viavialevu. Okay. Ni tukutuku ruru. Okay, tou sa na tou veitalanoa. Tikina e 2. Ia kevaka e dua sa nanuma sa kila e dua na ka, sa sega ni kila na ka me vaka e dodonu me kila. Tikina e 3. Ia kevaka e dua sa lomana na Kalou, sa kilai vua ko koya. A raica. E so na gauna, so na kila tiko vei keda. Vaka e sega sara na betena mo kila, e? Na noda dau via vakilakila e so na ka, e sega ni kauta mai vei keda e dua na mataqali vuku tu qo. Toro koya, e na kila ka, kevaka e dua sa lomana na Kalou. Matai ni ka me li sa tiko kina na loloma. Koya sa qai tukuna ko koya, sa kilai vua ko koya. Are, e kilai vua na Kalou. Okay. Na vuku ni vakasama ya tou sa mai veitalanoa na tikina e 4. Tikina e 4. E na vuku ni kana ka sa vakacabori kina vei matakau. Eda sa kila sa ka wale duadua ga e vuravura na matakau. A sa dua bau ga na Kalou, ka sega tale e dua tani. Vei na Kalou. Dua ga matakau Kalou. Sega. Sega Kalou. Balo, cei Kalou? Dua bau ga. Kalou rui cakava dua na ka, na matakau rui cakava dua na ka? Sega. Sega. Ka wale. Ka wale. Toro koya, e cakava na kila ko sa tiko. Na kila ko sa tiko rawa. Na se veitalanoa tiko ga, qo vakasamataka tiko vaka na cava, na gulgula vata kei na guriguri na cava soti. Lakari. O lako soti na cava na guti. Cava tale? Gulab jamun. Io. Ia, ko ratou cava? Ko dou lotutaki, ko dou vakacabori. Vakacabori, io, ko dou vakacabori. Tikina e 4? O, tikina e 5. Io sa dina sa tu na veika sa vakatokai me Kalou. Okay, era vakatokai me Kalou. Ia sega ni cava? Kalou. Sega ni Kalou. Ni okati vata na kalou, sega ni kalou. Era okata tiko ga eso me nodra kalou. Ia ni laurai na cava dina na Kalou, sa na toro koya sa era qori sega ni kalou, kalou ga. Right. Tomana. Mai lomalagi se e vuravura, me vaka ni ra sa lewe vuqa na kalou, ka lewe vuqa tale ga na turaga. Ia vei keda, eda sa dua bau ga na Kalou, na Tamada sa vu vei koya na ka kece ga, eda sa nona ga ko i keda. A sa dua bau ga na Turaga ko Jisu Karisito, sa caka kina na ka kece ga, ia ko i keda ena vukuna. Ena qo sa tekivu tara cake tiko na vakasama, ko na bibi ni ka meda cava? Meda kila. Meda kila. Mana levu ni veimataqali kalou era nanuma eso. Kalou vatu, kalou kau, kalou cagi, kalou wai, kalou manumanu vuka, kalou cava tale. Kalou cava tale tiko mai vei tubu kece. Kalou ika, kalou qio. Ika, na qio. E tu, me vei ira kece na kalou gata. Vei ira kece ga na veimataqali kalou, toro ko sega. Qori e kalou tiko ga vei ira. Ia ni laurai vata, toro ko sega. E dua ga na, dua ga na Kalou. E dua tiko ga na. Jisu Karisito ka cakava na ka kece. Ke me vale vata tiko na veitalanoa kemudrau turaga sa tukuna tiko. Sa ra lai lotu yani. Se tiko eso na ka ra vakabauta tiko. Ni taukena tiko eso na mataqali kaukauwa. Right. Se tiko ga na vakabauta ya. Io, vuka ga mai na tou sa varau davo ga na bogi, kaila, se kaila. Na cava na cana, sio ko na lulu mai vei. Right. Mai vana tu na vunivia. Na vunivia levu. Cava ra sa tukuna na qase. E tawa. E tawa tiko na kona ya. Io. E? No sa tu, sa dua e tawa. Ok. Sa dua e varumate. Dua varumate. Ok, so na vitalo. So da moce ga vaka na bogi. Se ya ka vila le toka vaka, sa na moce na toa. Ga rau kei kele kele me na toa. E tawa, e tawa loma ni bai. E tawa tiko na bai qori, tawa na koro. Tawa na koro. E tawa da ulala tu. Era da, no da vare de tiko, so na mataqali kaukauwa ko ra tawa. Sa ra nanumi ni ra tiko a vo ki qo e so na kaukauwa. So na kaukauwa lalai. Io, sa tiko loma ni lotu. Io. Sa tusanaki tiko Jisu. Sa caka tiko na masu, na kena qaravi Kalou, na kena Siga Tabu. Io, na vakabauta qo se davo vinaka tu ya. Au sega ni kila tiko vei kemudrau mai koro qaqa vata kina vei au se sega. So na gauna ke sa kau me dua na veleti. Sa via kana sara toka ga mai. Sa kau me dua na vele sa qai tukuna ko na qase qo ko dou nanumi tiko ni dou mekemeke tiko. Right. Sa laurai beka ni lai exercise tiko dua na batinu e vakatakata beka ni sega ni dua na bogi vula. Meke. Io. Oti ya sa qai dede vale dou sa kau me dua na veleti kakana. Dalo vata kei na dua na ika. Sa qai smile tiko kina. Sa qai dou veitalanoataka. Sa dou tukuni vei ira, kana. Ira na kana sega. A veibilibili sara. A veibilibili. Na cava sa leqa tale? Ena veiwawa beka me lesu tale sa da qai. Me qai cava? Qai raica na cava na raica kina me na kakana. Me kalougata toka na mudokolia. E sega. Na veitalanoa ya. E yaco sara tiko ga na noda bula ni tamata lotu. Sa qai leqataka tiko na tamata lotu. Na vosa ko dou tukuna, kana cava? Kana cala. Ni kana cala. E cava e kau mai vei na veleji ya? Kakana. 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 Ia na. Ia. O cava ka leqataka tiko mo kania? De dua tale vodo tiko mai vei na cava? De dua tale vodo tiko mai vei na kakana. De bilibili tiko mai ya, bilibili se waqari vakalele tiko mai ya vei na kakana. O cei na kaukauwa? Kaukauwa ga na Kalou. Ni sega ko ra dua leqataka tiko. Baleta ni veika eda na kaukauwa da sa kila tu e. Ena vuku. Ko na kila ka gona na vuku. Na vuku ni kila ka ni ka iko raica ena nomu itikotiko e. Na veika e yaco tiko. O sa lai nanamaki sara iko de dua beka na ka e sa vodo tiko mai vei na kakana ko sa kau tiko mai ya. Ko sa lai vakavuna kina me duatani kina na noda rai ena veika e soli mai. De dua beka io vaka eda rere. O sa rere. De dua beka e soli tu mai ya ena rere. Io, na kena ivosavosataki dina ga o sa rere. Sa rere. Domobula. Io, leqataki iratou na nomu vuvale. Ke dua na ka e yaco vei iko, e ratou na bula vakacava ratou na nomu lewe ni vanua. Na levu na veika vakasama ena babasika mai. Ena yaco mai na veika oya. Sa kana, a qai tuvi mate. A qai kila ni kana. A i sara kena veitalanoa e kana. Kana cala. Kana cala. A qai dau vaqarai na wai ni kana cala se cau so. E kana cala, e cava vodo tiko mai ya, dalo tavi vakaika. Ba lolo vina kakana ya se sega. Ena kakana. Kakana. Qai cava tu ni kana cala. Au na mada de kana cala de quru vatu vata kena qai tama. Ia. Ia, o koya sa vakabauti tiko ko na kaukauwa ko ya sara ga qori. Sa vakabauti tiko e dua na kaukauwa ko na kila. Ko na kila ko tiko qo. Ni dua na ka ya vodo mai ya ka sa yali kina na noqu kila. Ka yavutaki ena noqu lomana na Kalou kei na kila ni o koya cava. Ia da veitalanoa tiko vata kei keda. A ra veiwekani, da sega ni cakitaka rawa e so beka era na dredre tiko mai na tiki ni gauna oqo. E se so sara, kila ni dau ivesu sara tiko ga ni bula. E noda dau rerevaka so na ka e dau laukana e noda bula vakaitikotiko se na noda bula vako. Ni vosota, keitou sega ni veivatonaka e so na bula kevaka e dau vakayatori tiko e. Na lesoni qo ena rawa ni vukei keda, vakananumi keda na dina ni veitalanoa ni vanua e tu cake kina na Kalou ena vuku ni nona qaravi. So na vili mada na tikina e 8. Tikina e 8. Io. Ia na kakana sa sega ni ka eda vinaka kina vua na Kalou. Ia kevaka eda sa kana, eda sa sega kina ni vinaka cake. Kevaka eda sa sega ni kana, eda sega kina ni ca sobu. Tikina e 9. Ia mo dou raica vinaka de yaco na nomudou veitalia vakaoqo me ka era tarabe kina ko ira era sa malumalumu. Tikina e 10. Ia kevaka e dua sa raici iko sa tamata vuku, ni ko sa tiko ena vale ni matakau mo kana, ena qai sega li, ena qai sega li ni dodonu cake kina na loma i koya sa malumalumu, me kania na veika sa vakacabori ki na matakau. Okay, na cava tou sa raica tiko qori? Sa laurai na vakasama oqo. Na kakana cabori ki na cava? Matakau. Cabori ki na matakau. Sa qai wase rua tu na ikumukumu. Sa tukuna tiko mai o koya, dua vata kei ira eso, kila ko na ikumukumu tou kaya tiko mai ya, dua na iliuliu, dua na qasenivuli. Bai ra ka kumu ni yasana eso. Ko ra veikuiyaki tiko qo. Veikuiyaki, dua na ikumukumu ke. Io. Dua na ikumukumu ke, dua na ikumukumu ke. So ni Paula, so ni Pita, so ni. So ni. Dua na ikumukumu sa raica ni, ei, ko ratou qo sa kania na kakana cabo vua na matakau. Ni cabori vua na matakau, ratou tukuna ratou sa vakaleqa na cava? Sa. Na kakana ya. Ke bale ratou tukuna ratou ni cava tiko vua na matakau? Na kaukauwa. E dua na kaukauwa. E dua na kaukauwa tiko vua na matakau, sa vakaleqa. E dua na matailawalawa ko na kila qo, ko na vuku qo. Right. Sa, qori ga na cava? Qori ga na kawa ni. E vatu ga se kau. Kana, sega ni dua na ka e cakava. Na Kalou ga e kaukauwa, sega ni dua na ka. Kalou e kaukauwa, sega ni dua qori. Mai, ni ko na vakavala Kalou. Ko ya qo. Ko na vuku ya. Na vuku ya. Ko na veitalanoa gona qo. Sa ra qai veireyaki tu. O ratou na sa rere. O ratou na tukuna kana. Sa qai tu ratou na qiqa ni cava? Dua tale ga na ka lawalawa, ko ratou sa qai cavu kalawa mai. Cavu kalawa. Ratou a cuva tu vua na matakau dua na gauna. Ratou sa cavu kalawa mai. Ratou sa qai veireyaki toka. Veireyaki toka. E vei? E vei? Muri vei? Sa, o ratou qo sa tiko makawa, o ratou qo kana, o ratou qo sega ni kana. E? O keitou muri vei? Right. Tukuna o ratou qo e kaukauwa tiko na ka qo. Tukuna o ratou qo sega ni dua na kaukauwa. Na cava keitou? A lako tiko na veitalanoa ko tu na koya, qarauna tiko na kai ko cava. Kai ko kila. Ko na kila toka qori ni yali kina na loloma. E cava? A leqa. Viavialevu. Viavialevu. Sa butura kira tu ya. Sa na veivakacalai sara ga. Sa na veivakacalai. Ya na veitalanoa ko tou sa varaica tiko qo. E? 12, Masta. Mai. Ia na nomu vuku e na vu ni nona rusa na wekada sa malumalumu, sa mate kina na Karisito. 12. Ia ni dou sa cala vakaoqo vei ira na veiwekani ka vakacacana na lomadra sa na malumalumu, dou sa cala vei Karisito. Dua na ka levu ya. Ni ratou sa rai tiko o ratou na se qai cavu kalawa mai. Ia, o ratou qo lako o ratou lai kania na kakana ko vakacabori vua na matakau. O keitou mada ga, keitou se qai dro tani mai vua na kena vakacabori na kakana qori. Io, o ratou qo sa lako na ratou lai cuva, ratou lai kana tale i ke. Io, na vakanananu tiko i ke. Ni ratou sa lai kania, o ratou sa lai cuva tale vua na vanua ratou sa qai dro mai kina. Io, na vuku tiko vei ratou na lai kana. Siti, sini dua na ka qori, na matakau wale ga qori. E sega sara ni dua na ka e cakava matakau qori. Sini dua na ka e cakava. Sa vakacacana ko na kakana, meu sa tukuna tiko yau. Io. Ni tiko vua dua na kaukaua. Dua na kaukaua. E bula tiko. Io. Na vuku ya me qarauni. Baleta na vuku ya e na rawa ni qai vakavuna me suka tale o koya. Qo na nodatou ulutaga, na vuku vata kei na loloma. Na vuku qo, tukuna tiko Paula, kevaka iko kila, dina ga ni donu iko kila vakabauta ni ko qo sini dua na kaukaua iko lako lai kania. Baleta na kaukaua ga na Kalou, io mo qarauna na vuku ya. Baleta kevaka e na vakacala me suka o ko qo, e sa dua na vuku viavialevu ya. Sa nanumi koya ga. Right. Sa sega ni nanuma tiko me susugi koya. Me susugi koya. Dua na yalo ni rere na dau basika vei keda. Baleta ni veika tou veitalanoataka tiko qo, ena vuku ni kakana beka e kau mai. Ena vuku ni na veika eda sa lako curuma ena veisiga. E dua beka iko raica. O, ko qo e vakaleqai ena kakana. Tukuni tara na kakana. Baleta ni tou sa kila o koya sa leqa beka vei na dua na gauna. E dua na kakana ka soli vata mai vei na dua ga na vanua a lako mai kina ko qo veitautauvata. Koya sa dau basika vei keda na yalo ni rere me da dau ciqoma na veika ya. Au talanoa mada vei kemudou na turaga. Au tiko dua na koronivuli. Ra veiwekani. Sa dau, koronivuli noqu cakacaka. Sa dau caka tiko na ririko ni nanumi tiko ni so na kakana e dau wali beka, e? Dua na gauna au se tiko noqu kalasi sa curu mai noqu lewe ni vale. Sa mai tukuna ko vei au, dua na kemu kakana. O, vinaka vakalevu, au vakarau sara tiko ga mo lai taura na soqoni e dua na vanua. Ena soqoni qo, au sega ni katalau tu mai, au sega ni vakasigalevu, sa suka na vuli a kana. Sa kau na kakana. Dua veleti rourou ga. Va, sa mani vinaka sara tu, iko tu na kena moli, kena rokete. Qai tarai iko tu na via kana. A sa cava? A lau kana ga. O. Rokete. Moli. Au sa masu. Au sa masu. Ba sa tukuna mai o qo ko Katani. Noqu lewe ni vale. Qori. E solia mai o ka ratou cavuti tu, e. Mai. Masu vinaka sara ga, masu oti. Sa rairai tale tu mai o koya. Ei, vakabalavu na masu ya. Sega. Au kerea ga vua na Kalou, vakalougatataki iratou. Na kalougata na nodratou matavuvale. Dei sara tu ga na lomaqu. Niu kila, o cei e kaukauwa. Kevaka e dina na ka ra nanuma. Ia au sega ni kila. Au kila ga na cau. Kalou kaukauwa. Au kana. Sa kana oti. Au siro i ra. Au lako ena neitou na office. Au sa raica sa ra bini tu na, ratou na la qasenivuli sa vakaraici au tu mai. Vakacava? Kana vinaka. Tukuna sara, kana vinaka. Au curu yani i loma. Au rai mada ga na ka tu vaqo. Na veleti rourou tawa vaka kece. Sega ni dua e kana tu. Sega ni dua e kana. Au sa kaya sara, ei, na cava qo? Tukuna sara ratou, sega. Keitou koto mada ga ni liu mo lai kana. Ke dua na ka sa yaco vei iko keitou kua ni kana. Sa ratou, vu ni nodratou vosa. Ratou kila, e, qori tamata lotu, ko dou vakabauta na Kalou. Au sa kaya sara au vei ratou. Ni vosota ra gone ke so rai tiko mai, kua ni vakamurimuri. A tukuna sara au vei ira na ratou. Wawa, wawa mada vakalailai. Vaka de dua au se bera vakila, de se bera kaukauwa vinaka. Au curu tale i loma. Toro tale me dua na veleti, moli, rokete. Io, iko na kana tiko na likete ya. Lako vinaka tiko ya. Na likete, kana yau. Dua. Vacava? Au sa rai tu o ratou. Wawa, de dua se bera vakila. Moli, rokete, ka tolu veleti. Oti vinaka sara ga, au mai tu cake. Bu, biligi na mata ni veleti. Katalau, vakasigalevu, vakayakavi. Vinaka vakalevu. Au sa lako mai na caka vuli. Dua na vuli ni lotu caka vasuka, e? Sega na vuli noqu kaya turaga kei na marama. E sega ni dua na ka e yaco. Baleta ni dei na noqu vakasama, na kila tiko ya. O cei e kaukaua? O cei e kaukaua? Era kena veitalanoa sa caka qo, sa vakamacala tiko na Master Samu. O ratou na ka vou, sa keitou se qai dro mai kea, koya ka kaukaua, o ratou qo, o ratou mai kana tale tiko. Okei, na veitalanoa sa lako qo. Na kana ko caka tiko qo, o ratou lai kana sara tiko ga ena vale ni cau. So sa lai kana sara tiko ga ena vale ni qaravi. Qaravi Kalou. A raica, dua kena duidui. E rawa ni o kauta mai, se soli vei iko, kania i nomu vale. Mai na nomu lai tiko ena vanua ni qaravi matakau. O lai kania kina na cau. Na toro kena duidui. Dua e kau ga mai ko kania i sana ko dua, ni o lai kana ena vanua ni e qaravi kina o koya. E ka tiko na vakasama ko. Ni a na soqoni ni lotu, o lai kana tiko ena gauna sara ga e qaravi kina o ni. Qaravi tiko na koya. Ko ya na veitalanoa ko vakayacori tiko. O na rawa ni vatu ni veivakatarabetaki vei ira ko ra se qai, e? Io. Ko ra se qai papitaiso tiko mai. E rawa ni o mai kania, na ivakasala. Io, mo lai kania i vei? Io, me kauta tani nomu vale. Kauta tani nomu vale. Io. Ia, mai na lewe ni manumanu vata ga se ka ya, rawa ni o mai kania i nomu vale. Right. E sega ni rawa ni o lai kania. Ina vanua ko e caka tiko kina soqoni. Baleta ni o lai kania na vanua e caka kina soqoni, ya na vanua ni lotu. Na kana iko cakava tiko ya, kena gunu. E tiki sara tiko ga ni cava? Lotu. Ni lotu, ni kena qaravi tiko na matakau. Na toro kena duidui? Okei, lako mai na Lako Yani, e leri na Lako Yani. Wase 32. 33, e? A, dua na kena ivakaraitaki ya. Ra veiwekani, au kila ni dau veiciciyaki na noda vakasama. E vosa tiko ni ke o cei? O Paula, veivakananumi tiko na vakasama. Okei, qo na Lako Yani. Qo na nodra sa lai qaravi. Nodra sa lai qaravi matakau, e? Wase 32 ni vosota. Wase 32. Lako mai na tikina e 6. Lako mai na tikina e 5. Ia ni sa raica oqo ko Eroni sa cakava e dua na icabocabo ni soro me tu ena matana, sa kaila vakayani ko Eroni. Ka vaka, sa ia na soqoni levu vei Jiova ena mataka. Ni sa o cei Jiova tiko? O na O na bulumakau. Era sa sou ena mataka, ka vakacabora na isoro kama, ka kauta mai na madrali ni veivinakati, era sa tiko sobu na tamata me kana ka gunu, ka ra tu cake me ra qito. Raica ni lai vakayacori na kana. Kemuni ka savasava mada ga, manumanu savasava. Ena vanua cala, ena gauna cala. E cala, baleta e tiki tiko ni lotu. E qaravi tiko na cala. E qaravi tiko na matakau. E so Kalou. Ena gauna vata ya, raica tiko qo, e Lako Yani wase 24, drau toki mai sa dua, e? E koya ni 24. Qo na gauna era sa lako cake kina o Mosese, ira 70 na qase vei Josua, ena ulunivanua o Sainai. Sa ra qai cabe ko Mosese kei Eroni kei Netapi kei Epaiu. Ka lewe 70 vei ira na qase ni Isireli. A ra sa raica na Kalou nei Isireli. Sa koto e ruku ni yavana na ka sa vaka na rara vatu. Ia na kena vatu na safaia. A sa vaka dina na lomalagi na kena mamare. A sa sega ni tarai ira na nodra turaga na Isireli ko koya. Cava ra qai cakava na tamata? Era sa raica na Kalou. Ka ra kana ka gunu. Kei na yaloyalo qo ni vakacegu na kana kei na gunu. Qo na yaloyalo ni cava? Qaravi Kalou. Ni qaravi Kalou. Raica na vanua e laukana kina na ka e cava? E laukana. Ke kau tani mai e laukana e dua na vanua. Io. Raica. E kakana savasava. Ia kevaka e laukana ena vanua sara ga e tiko ga kina na matakau ena gauna ni qaravi matakau. Koya, koya cava? Tu na ko kua. Kua. Raica. Ya sa cala. Raica tiko ratou qo. Sa vatu tale ni veivakatarabetaki. Sa vatu ni veivakatarabetaki. Baleta ko sa lai vakaitavi ena cava? Ena so na nona qaravi na matakau. Mai na nona kena lako tani mai. Koya na vakasama ko veitalanoa tiko. E qasenivuli, na ka levu tiko i ke na loloma. O iko sa lai vakuai iko mai, dina ga ni ko tiko vei iko na rarama. Au rawa ni cakava baleta na ka ra cakava tu qori e sega tu ni dua na kena mana. Io, na ka e tiko qo, iko sa kauta ga na vuku ya, na kilaka ni nomu via cakava. O sa sega ni nanuma iko mo lomana na tamata ko e tiko qo. Na nodra lesu ka lesu tale vei Karisito, a sa vuku viavialevu sara ga ko e veikau. Sa nanumi iko ga, e? Sa nanumi iko ga. Nanuma ga na ka e nomu. Talei na vei kemudrau na qasenivuli. Au vakadinadinataka sara ga na tikina qo e noqu, vaka e noqu, e. Baleta ni dau yaco so na veika da dau sureti mai kina vei ira na wekada ra sega ni vakabauta vata kei keda. Ena noda dau via lako da lai duavata ena nodra tiki ni nodra veiqaravi se na nodra celebration. Gauna sara ga era toka na nodra vale. Io, gauna sara ga ra toka na nodra vale. Da via vakaraitaka o keda na noda duavata kei na nodra veinanumi, ena veika era sa solia mai vei keda, na so beka na sweets, so beka na veika era sa masulaka tu, eda sega ni kila. Io, vinaka na lesoni qo e vakavulici keda meda kila na Kalou e duatani o koya. O koya e vinakata ni dou sa lomani au, dou talairawarawa ki na nona vosa. Ko na nona vosa ni veivakararamataki tiko vei keda qo. So beka ra vakarorogo tiko mai, vakai au. E tarai au na lesoni qo baleta ni au sara ga dau tiki tu ni dua na nodra dau lai tokona tu na veika era cakava kina na nodra qaravi Kalou. Vaka ira na wekada na Hindu, na nodra celebration beka ni Diwali. So na veika va ya da lako tu yani da sega ni kila tu, da nanuma ni normal tu. Ia e sega. VakaiVolatabu vei kedaru na lotu vaKarisito, e dodonu me daru duatani mai vei ira na mataqali. Vakasama vinaka da veitalanoa tiko kina qo. Era vaka ni ena vakavure vakasama, te dau vakaveivosaki tiko vakalevu vei keda, e? Na ka na kena gunu, ka e tiki tiko ga ni dua na cava, ni qaravi Kalou. E vakatau na vanua cakava kina. Kena veivosaki. Dau raica na turaga. Na bata na vakasama ni kana, ko qo ko se leqa ga kina na tamata me na cava? Were. Me na were, me na were. Sa tukuna na Kalou dua na ka, rau cava? Rau vakarorogo tale mai na sa tua, e? Okay. Yaco mai Ijipita, e, nodra vakarau biubiu, na Lako Yani wase 12. Nira vakamatea na manumanu, e? Ra kana. Io, ra boroya na kena dra i katuba, sogo. Ra dabe loma, ra kana tiko na bogi ni siga. Nira sa kana tiko, ra vaivava, varau kece tu na yani taubale. Sogo tu na katuba, ke sa tasiri na domo, ko dua e curu i tuba, me yacova ni sa mataka na vanua. I tekivu ni dua na ilakolako, e vakaraitaki ni vakarokoroko. Na cei na vanua iko solia kina na nomu loloma. Ke dinata na Kalou, ya na vanua iko na dabe tiko kina, e? Vinaka, vinaka. Ia na veivosaki koya e lako tiko qo, qo koya kureitaka tiko na veiwekani na isoqosoqo lotu mai Korinica. Korinica. E ka dina e yaco tiko qo. E a vala lako tiko. Na ka masa sau? Vinaka. Ka tou sa raica tiko na imatai ni Korinica qori, na wase 8 na tikina e 1, e? Ia ena vuku ni ka sa vakacabori ki na matakau, eda sa kila sa tu vei keda kece ga na vuku, na vuku sa vu ni viavialevu, a loloma ga sa vu ni vakatataki cake. Na ka levu e tiko i ke, na vosa qo na loloma. Na ka kece ga e caka, me base tiko, se me uto tiko, se me ibili tiko ni ka kece e caka na loloma. Ke sega, sa na viavia calati toka na vanua e na tiko. Sa vinaka, tou raica ko na mataqali loloma, ko sega ni dou nanumi koya ga vaka tiko, e? Lako mai na wase 9. Vinaka. Vaka ni, kila, e sega ni vakavure vakasama, e? Ko na gauna dau tarai keda tiko na yaco ni noda dau nanumi keda ga. Ka sega ni da dau kauwai ena ka baleti ira e so ra bula wavoliti keda, e? E sega ni leqa vou, leqa makawa, e a valata sara tu ga na isoqosoqo lotu mai Korinica koya volavola tiko kina o Paula ena gauna. Wase 9, tikina e 1. Au sa sega li ni lalaga, au sa sega li ni lalaga. lalaga, au sa sega li ni apositolo, ko i au. Au sa sega li ni raici Jisu Karisito na noda Turaga, oi kemudou, dou sa sega li ni noqu cakacaka ena Turaga? Kevaka kau sa sega ni apositolo vei ira eso na tani, au sa apositolo dina vei kemudou, ni sa ivakadinadina niu sa iapositolo na nomudou tu vata kei na Turaga. Au sa kaya vaka oqo vei ira era sa tarogi au, keitou sa sega beka ni veitalia me keitou kana, me keitou kana se gunu? Keitou sa sega beka ni veitalia me keitou kauta voli e dua na yalewa lotu sa wati keitou, me vakataki ira na apositolo tani, kei iratou na taci ni turaga kei Kifa, se keirau ga kei Panapasa, keirau sa sega beka ni veitalia me keirau kua so ni cakacaka? Na ka na veitalanoa lako tu qo. Na yalo ni nona sega ni dau nanumi koya ena cakacaka vakaiapositolo. Na cakacaka, ka da sa kila ni o cakava dua na cakacaka, o na kana mai na nomu cakacaka. E? Okay, o koya e tiko na dodonu me vaka tiko ga nikua, so na allowance, so na, e? Allowance, na veisaumi. Na veisaumi. Io, so na benefits. Io. Koya lako vata kei na kau na kosipeli. Qori, so na ivakayaga, e? Io. Ni nomu veiqaravi. Koya, ko dou tukuni, ke o sa lako, nomu ka nikua mada, e? Meal allowance. Meal allowance. Ava, ke o lai moce. Family covered. Right. Ko ra cover taki tiko, e? Io. Transport. Transport. Koya qo, e, talanoataka tiko koya. Na noqu cakacaka, au apositolo. Qori. Ko taroga tiko, sega beka ni veitalia na noqu cava? Kana, au gunu. E? Sega ni take advantage taka o koya. Sega, sega. Mata ko sa apositolo. Mai, mai. Qori. Io, kana vakasa ko tikina e va, ko lako tikina, e? Io. Kina koya, keitou sa sega beka ni veitalia me keitou kana se gunu. Se gunu. Toka e nona dodonu me cava? Na kana. Kei, kana ke gunu, nomuni veiqaravi muni, muni cakava. Tiko vei au na dodonu. Io. Na dodonu, meu ciqoma na veiqaravi muni. Na kena caka mai vei au, baleta na full time qori, nona sa musuki koya vakatabakidua koya ena veiqaravi qori. Ia tara se sega? Sega. E sega. Sega ni kena balebale, ni tukuna koya ni cala. Sega. Ni sega ni dodonu, tukuna koya ni donu tiko. Ia, mai na noqu yasana. Mai na noqu yasana. Ka raica, ko gona ko na loloma, ko sega ni nanumi koya. Sega ni nanumi koya vakatiko. Right. So na gauna na cakacaka, rau dau vaqitori toka so na, io, so na policy. Ena noqu dodonu vakacakacaka, au vaqitora toka na cava? Me vaka ni tukuni. O koya ena vuku ni veinanumi ni rau ni vagataki tale na iyau ena so na vanua. Ni sorova tiko kina o koya na cava? So na gauna, qasenivuli, eda sa dau lai qito tale o keda ena koco ni lomada. Sa soli mai na nomu travelling allowance, sa soli na nomu ilavo ena vuku ni cakacaka ni vakatetei ni kosipeli. Iko sa qai dau demand tale. Se mo solia tale tiko. Kemudou dou cakava mai qo vei au. Dou cakava mai qo vei au. Io, sa tiko ko na ka e sa pakete tiko ni lako. Tukuna o Paula, ena vuku ni noqu, ena vuku ni loloma, au sa sorovaka kina na noqu bula, baleta me kakua ni vatatao ni cakacaka ni tukutuku, ni kena wasei ni tukutuku vinaka. Na ka e tukuna tiko, tukuna vaqo ko na tikina e vitu mo na wili. O cei na sotia sa laki valu ena dua na siga, ka sa saumi koya vakai koya? O cei sa tea na were ni vaini ka sa sega ni gunuva na vuana? Se ko cei sa vakania na qele ni sipi ka sa sega ni gunu ena wai ni sucu ni qele ni sipi? Au sa vosataka li na veika oqo me vaka ga na tamata? Sa sega beka ni kaya vakakina na ivunau, ni sa volai na ivunau nei Mosese, mo kakua ni vauca na gusu ni pulumakau, ni sa buturaka na sila? Sa dau nanuma beka na pulumakau na Kalou? Se sa vosa beka ko koya ena vuku i keitou ga? Io, sa volai oqo ena vuku i keitou, ni sa dodonu me cuki were ena inuinui ko koya sa dau cuki, kei koya sa buturaka na sila me buturaka ena inuinui, ni sa rawata na ka. Kevaka keitou sa kaburaka oti vei kemudou na veika vakayalo, sa ka levu beka me keitou kumuna na nomudou veika vakavuravura. Kevaka sa veitaliataki kemudou ko ira na tamata tani eso, e sega beka ni dodonu sara vei keitou? Ia keitou sa sega ni veitalia vaka oqo, keitou sa vosota na ka kece ga de keitou tarova na itukutuku vinaka kei Karisito. Kevaka keitou sa na vaqitora tiko keitou ko na ivakayaga se na benefits ni kena kau oqo na itukutuku, sa na qai vakataotaka na kena kau na itukutuku. Baleta o ira, na ka e vinaka tiko o Paula ke, o ira na malumalumu ko dau rawarawa nodra lutu, ni ra raica mai so na malumalumu vaqo, ira sa na tekivu me ra sa sega ni vakabauta na itukutuku. Sa na tekivu me ra sa suka. Ko oqo e saga tiko o Paula, raica. O yau, au sa na cakava ga vata kei au na ka. E a na vuna o koya e culu vale laca kina. Sa vinakata ga o koya me fanitaki koya, baleta me kakua ni dua me duri me na dusi koya mai. E lailai na ka e cakava tiko, io raica na ka e taura tiko. A tukuna o Paula, au sa sini vinakata qori. E, na cakacaka qo, na loloma me kau ga na itukutuku, me kua ni dua e vatatatao tiko ena kena ciqoma na itukutuku vinaka. Ko sini vaka tiko qo? Sa. Sa. Ia, sa na vakavure vakasama tiko vei keda. Se vei na vanua dou tiko kina. So na gauna rawa ni dou temaki me da qai vakarau lako me vaka sa tiko na, me na policy ni cakacaka, e? Sa kena ivakarau. E dodonu mo tarau, sega ni kocova, sega, e noqu dodonu. Ia, ko cakava tiko ko koya, e sega. E da lako mai na tikina e lima, e? Dua na itukutuku toka qori. Cava tukuna o koya? Io sa dina, sa tu na veika sa vakatokai me Kalou, mai lomalagi se vuravura, me vaka. Matai ni Korinica. Matai ni Korinica. Ciwa tikina e lima. Sota. Keitou sa sega ni beka ni veitalia me keitou kauta e voli e dua na yalewa lotu sa wati keitou, me vakataki ira na iapositolo tani kei ira na taci ni Turaga. Sa wala. Thank you. E o ira na benefits ko tukuna tiko qo, na ivakayaga ni nodra lako, e? Nodra dodonu. Sa ra ni lako apositolo se lako talatala, e na kauta tiko na cava? Kece. Na watina. Soma kece na ministry. Soma kece na lako. Fully paid. Fully paid, fully covered. Fully paid. Kana covered kece vadua. Sega ni cala. Baleta ya na ituvatuva sa tiko, rawa ni kauta tiko koya. Me na qaravi kina. Ituvatuva koya e rawa ni cakava. Eratou cakava se sega? Sega. Sega. Koya e vagalalataki koya mai na dodonu e soli vua. Ni rawa ni vakayagataka. Ko so na gauna e vagataki vakatani. Baleta ko na loloma ko sega ni dua na nuku. Vinaka. Amen. E na veitalanoa sa vakavure vakasama tu vei keda nikua. E? Sa vakavure vakasama tu vei keda nikua. Na so na gauna sa rawa ni da lako yani, sa tiko noda ivotavota. Ia, ena vuku ni so tale na ka e dau caka, e? Koya sa nomu me tiko kina noda, tiko kina noda vakasama. Tomana mai na tikina e ono. E tukuna o koya, se keirau ga kei Panapasa, keirau sa sega beka ni veitalia me keirau kua so ni cakacaka. Kua so ni cakacaka. E? O rau, rau kau lotu. Ia na cakacaka me qaravi kina nodrau bula, rau leqataka. Kedatou sa rui cakava nikua, tei tei vaka. Na wati. Ia, mo vailavotaka kina na nomu cava, nomu bula, kei na nomu toso, nomu qarava na cakacaka. Kila tale na vakasama qo vei kemudrau na qasenivuli. A veika da solisoli vaka kina ena vuku na Turaga. Da kote li vanuinui tale vei dua. E dodonu me da sasagataki keda. Baleta na Kalou e sa biuta oti tu, e sa yalataka tu o koya. Na kena isau ena qai sauma ga o koya. Sa rui vinaka kina me da kua ni dau soli vaka se dua na veika me da lavaka. Me yaga kina vei na veika iko via cakacakataki iko kina. Mo lai vakayacora beka na loma ni Turaga, e? Se na nomu lai vakalomaocaocataka beka e dua tale beka e. Na vosa sara ga ya, sa ra lai lomaocaoca, lai vakayacora tale kina o ratou na lai. O ratou na. Sa lai vatatatao tale ni kena toso na kosipeli. Io. Koya e gadrevi kina ni sa lomamu mo wasea na itukutuku vinaka ni Kalou. Iu cakava na veika kece ga iko. Iko sasagataki iko. Da kua ni lai vakanuinui tale vei iratou me ratou solia mai qo me rawa ni qai toso kina na cakacaka. Okei. E lako masasamu, vosa tiko na masasamu baleta na cava, na nodrau cakacaka, e? Keitou raica vata tale qo na tikina e, na Roma wase 16 tikina e 3. Qo ka na lakolako vakaveiwatini, e? Me tukuni yani na noqu loloma vei rau ko Pirisila kei Akuila, ko i rau sa cakacaka vata. E cava, rau lako vakacava? Rau lako vakaveiwatini. Rau lako vakaveiwatini. Tikina e 7. Au sa loloma vei Adroniko kei Junia na wekaqu, keitou sa vesu vata kei cei? Kei rau. Rau sa rogo vei iratou na iapositolo rau. Ko rau lako tiko vata. Ko rau lako tiko. Ministry. Ira ministry. Ia raica ko, tu rau. Rau cakacaka ga qo vakataki rau me rau qarava kina nodrau bula. Vakailavotaki nodrau toso. E lako mai na wase 18. Wase 18 ni Cakacaka tikina e 3. Ka ni ratou sa matai vata, sa tiko vata kei rau ko koya, ka sa cakacaka, ni ratou sa matai ni vale laca. Ei, ka qo ko ratou, ni dua na ka me cava? Sa kua ni dabe tu ga me ra sa qai cakava ga mai na cava. Qori. E talei, e veibolei, e veibolei. Koya qo na Paula, koya eda mai talanoataka tiko, da vunautaka ni a kauta na italanoa kei Jisu ko da vakamurimuri. E kevaka duri mai o koya qai raica koya na noda vukivuki nikua. Ia, dua na veivakaisini vinaka sa yaco tu. Ei? Sa lako, ko, au bita tiko mai na ka qori na. Sa dua na ka e veibiligi tiko qo, drau soti au. Dua na ka e veibiligi tiko qo na loloma. Na nona lomana na kena kacivaki na itukutuku. Lomana na Kalou, kena kacivaki na itukutuku. So vei keda, eda sa raica rawa mai so na ivakayaga, so na benefits. Da ciciva mai na benefits ya, noda curu mai loma, beta na benefits ko e tiko ya. E, o Paula tukuna ko sega, e lako mai na benefits ya, sega, au sini gadreva, baleta au na ka levu tiko i ke me kua ni dua na ka me vakatatao. Kina kena kau na itukutuku. Keda kacivi na dua ni inaki, e? Keda kacivi na inaki ni noda vinakata meda vakadewataka na itukutuku. Se na kosipeli baleta na Kalou, e. Sega ni vinakata meda lako meda lai vakaogataka tale eso, ra lai vakatatao ni nodra via lako mai me rogoca na itukutuku. Ratou qori sa baci lako mai, sa levu mada na ka keitou, na vakasama ni da tamata wale ga. E? Tiko vei keda so na vakasama ni da vakatatao na noda lako vei Jisu, se na noda via wasea na kosipeli. Ko sara ga na veika lalai oqo ko dau lai vakatatao tu kina vei ira eso, me ra lako mai, me ra mai rogoca na itukutuku. Okay, Matai ni Korinica wase 10 tikina 11, na cava rawa ni tou vulica? Ena vuku ni veika sa yaco oti, me tou vakarautaki kedatou ki na gauna tiko matadratou. Tikina e 7, dou kakua tale ga ni qarava na matakau me vakataki ira eso, me vaka sa volai, era sa tiko sobu na tamata me ra kana ka ka gunu, mai vei qo. Era sa qai tu cake tale me ra qito, ko qo tou sa wilika oti mai vei. Io, lesu tale tiko ko lesu tale tiko na lako yani ya. E? Okay, mai na ruku ni matakau. Meda kakua tale ga ni dau yalewa me vakataki ira sa kitaka eso, ia sa bale kina na siga e dua bau e le 23 na udolu. Tikina 9, meda kakua tale ga ni dau vakatovolei Karisito, me vaka era sa dau vakatovolea eso, sa kati ira mate na veigata. Tikina 10, dou kakua tale ga ni dau didi, me vaka era sa dau didi eso. Era sa vakarusai na dau veivakarusai. 11. Ia na ka kece ga oqo sa yaco vei ira me ivakatakarakara. Qori. Era sa volai meda vakatavulici kina. Oi keda sa yacovi keda na ivakataotioti ni veigauna. Sa ga tiko qo o Paula me kakua ni qai vakaruataki tale na ka na nodra leqa se na nodra malumalumu ira na Isireli taumada. Da vuli kina. Da vuli kina. Ke sega. Ke sega, da na mai coko tale. Da na mai coko tale. Raica, dou vakasamataka na Joni wase 13, ko na kana vata ni cava? Ni lako sivia? Lako sivia. Ratou na vakayakavi ni Turaga ratou Jisu. O Jisu sa qai tukuna tiko na gauna ni kana, e dua na lotu. Qai taro tiko, ei, tukuna vei ratou, e tolu na ka, ni ko wilika, tolu na ka sa kila tiko o Jisu. Dua, sa kila koya ni sa yaco na gauna. Kena ikarua, sa kila koya ni sa soli ligana na lewa. Kena ikatolu, koya sa kilai koya tiko ko na soli koya. Oti sa qai tukuna vaqo o koya, e dua ga vei kemudou ko na soli au. Taro sara mai o Pita vei Joni, Joni, tarogi koya mada, tarogi koya mada, ni o cei, o cei. Kaya sara o Jisu, o koya ga keirau na toka vata. Me a sa tukuna o koya o Jutasa. A cava na nomu na yacovi Jutasa? Da. E dua vei iratou a qai laurai na ka e kauta tiko mai na soqoni ya. Na gauna sa lai vesu kina o Jisu ena were. Qai ucuna o koya na nona isele. Qai rubi cake na ita, e daligai Maliko, Joni 18. Right. Kena ibalebale, a tiko mai vei na isele. Nodratou kana ya, a tiko ga vua na isele. Ena vanua ni kana kei na gunu ya. Era dua e kau isele tiko ga kina. Ka ra ka qo tou vakaraica tiko, tukuna o koya, da vuli. Na kana qo, ko sa tukuna o koya, o koya ga se dou kana, se dou gunu, se cava na ka dou kitaka. E vakarogorogotaki kina. Ke o lotu, na qo, kana na gauna ni lotu, se o gunu, ke o kila ni vakarogorogotaki, me vakarogorogotaki na Kalou. Se na nomu cakacaka, se cava na ka o cakava, me tokoni kina na cakacaka ni Kalou. Ko ko tu suka. Biuta tani na nomu nanumi iko. Amen. Vinaka. Okay, ya na veitalanoa tou raica, sa qai lako mai na vakasala kemudou na turaga, ni bera ni kemudou mai cava. Na vakarerevaki ni kena qaravi tiko na cava. Na matakau, e? Wase 10 ka, Matai ni Korinica wase 10 tikina e 5 tou sa lakova tiko mai ya. Okay, sa na rawa ni vukei kedatou tiko na kena cici sobu tiko mai na vakasama. Tou vakaraica. Okay, au taura mada, na cava mada e dau bibi kina me so vinakata me lai raica na matakau. Raica? E so, me toka sara ga i matana. Ni ko da raica, e levu tiko na noda matakau. Matakau cava soti? Na nomu lori. Lavo nomu lori. Nomu ilavo, nomu job. Talevoni. Talevoni. Yadra ga mai. Io. Nomu yadra sara ga mai. Nomu yadra ga mai, e matai ni ka o sa check-taka nomu matakau. Na matakau e dua na ka e vakaisosomitaka na Kalou, e? Dua na ka e vakaisosomitaka na nona gauna na Kalou. E vakaisosomitaka na ka e dodonu, na vakarokoroko dodonu me lako vua na Kalou. Okay, e cava rawa ni tou cakava me rawa ni vakamalumalumutaki kina na vakasama ni qaravi? Cava rawa ni o, cava mo na cakava me vakamalumalumutaki? Toro na matakau viritaka. A leqa levu tiko na gauna oqo ni matakau ra sarasara ga ni sega ni laurai tu. Io, io. Matakau na gauna ko tou veitalanoa oqo e sega ni duri toka. Duri. E matakau oqo rawa ni ko na ka e duri ko raica, kena ka sara ga ko sega ni cau. Ni raica matakau io, raica ko vakamalumalumutaka vata. Mo viritaka vata na matakau. Ia ko na veitalanoa ko mai cava? Ko veitalanoataki tiko, e? De dou raica mada vakatotolo ni sa vana mai cava datou gona, Marika wase 10, 17 kina 22, e? Rua kani. Au kila ni da veitalanoa tiko na tiki ni gauna oqo. Ena tiko e so na vakanananu dau vesuki keda. Tiko na so na ka eda dau vakamareqeta. Tiko e so na ka eda vakaliuca ka solia kina na noda loloma. Eda mosita ena ilakolako oqo. Sa vaka me levu cake na noda mosita ka solia kina na noda gauna. Me na noda solia na noda gauna. Me da vakaraitaka kina na noda loloma vua na Kalou. Okay. Marika wase 10, e caka vakatolu tikina e 17, lomea. Ia ni sa lako yani ko koya e gaunisala, sa cici mai e dua, ka tekiduru vua, ka tarogi koya, "Vakavuvuli vinaka, a cava meu kitaka meu rawata kina na bula tawamudu?" A sa kaya vua ko Jisu, "O sa vakatokai au meu vinaka ena vuku ni cava? Sa sega e dua tani e vinaka, na Kalou duadua ga. Ko sa kila na vunau, kakua ia na veibutakoci, kakua ni laba, kakua ni butako, kakua ni veibeitaki vakailasu, kakua ni kovekove, vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu." Tikina e 20. Sa qai vosa ko koya ka kaya vua, "Vakavuvuli, a ka kece ga oqo kau sa vakabauta ni kau a gone ka yacova na siga oqo." Atora. A cava ka tiko vei koya o Jisu? Ei? Qai tukuna vei koya o Jisu, "Raica, lako. Lai volitaka na ka e cau." Ka e nomu. Ni tukuna vei koya, "Tamana, e vei Jisu, na ka kece qo au sa cakava, nomu gone me yacova oqo. Ke bale ke dua e rawata na bula tawamudu, o cei?" O yau sa set, ke bale, tukuna tiko koya. Na bula e vakatau mai na nomu cakacaka, na ka au sa cakava. E qai tukuna Jisu, e vakaraici koya qai lomana, qai tukuna vei koya e dua na vosa. E dua na ka sa sega vei iko. Raica? Dua na ka sa sega vei iko, cava mo cakava? Volitaka. Lako lai volitaka, e? Nomu iyau. Solia vei ira na dravudravua. Ko na qai vakaiyau mai vei lomalagi, ia mo lako mai ka muria. Ka muri au. E vakaveviku mata sara ga. Warai rau, warai rau. E? Mo na qai sa lako. Tukuna na yali o koya, yali vakadua. Cava na Kalou tiko? Vaka na Kalou koya. Dua na ka au ciqoma rawa na veitalanoa na gasi ni vuli. Ni cauravou qo sa 100% sure-taka tu. Au sa cakava taucoko qori. E, au na ka qo sa, e? Au na sega ni bale o yau vua na ka kece qori. Baleta au sa cakava kece ni se gone ni. Raica na ka e tukuna na imatai ni Korinica na wase 10. Na tikina e 12. O koya me qai vakaraici koya, ko koya sa nanuma sa tudei, de bale ga mai. Raica na cauravou qo. Nanuma sara tu o koya ni sa tudei. Ia na gauna qai tukuni yani kina vei koya, volitaka. Volitaka laivi qo. Qai tukuni vaka na itukutuku qo, sa qai kidava o koya ni cava? E bale sara tu ga na siga ya o koya. Kena ibalebale na ka qo vaka o ni sa vakaraitaka tiko, e tiko na matakau ko e laurai, e tiko na matakau ko e sega ni laurai. Kakua vakadua ni nanuma i lomamu ni ko na sega ni rawa ni bale. De o na qai bale mai. Me vaka na ka e tukuna tiko o Paula. Na vale. Matai ni Korinica, tou sa mai raica tiko kina na veitalanoa, nona sa mai vauca vata o Paula na vakanananu levu, na ivunau ni nona, noda vagolea na loloma taumada vua na Kalou. Kaukauwa kece ga, nanuma kece ga, lomamu kece ga, kei na nomu lomana ira na cava? Na wekamu, e? Ka cakava tiko o Paula, au sega ni vakaogai kemudou. Keirau qarava tiko ga ni rau na, keirau bula. Kei na vakasama ya, ni da vakarau mai cava, tou mai veiwaloga vata ena Marika, koya cici mai kina na cauravou ya. Tou na raica na ka e cakava tiko o koya. Tou tere cava le ga vakatotolo, e? Sauni taro ga, donu, cala. Ia ni sa lako yani ko koya e gaunisala, sa cici mai e dua na ka tekiduru. Okay. E donu na gaunisala e ciciva mai. E donu tale ga na ivukivuki e cakava mai ni cici vakamokoya. E donu na ivukivuki me ivakaraitaka mai cala, mai tekiduru. Tekiduru. Qai donu na taro e taroga. E donu tale ga na turaga e taroga o koya. Vakavuvuli, na cava meu kitaka me rawata kina na bula. E donu vakavinaka. Otia, qai donu na kena isau lako mai vua. Vakatokai au vinaka na vuku ni cava. Sa donu kece sara tu ga mai ya. Donu, donu, donu o koya, donu na kena ka. Sa qai tukuni vei koya na ka me cakava. Qai cala. Qai cala. Qai cala. Ko nona yali ya. Qai cala. Yali vaka. Yali vaka. Ra vaka ni. O koya sa bau bibi dina vua na nona iyau. O koya e vutuniyau tu vakavuravura. Ia e dravudravua vakalomalagi. Ni sa qai me vakalala na matakau. Koya e lomana tiko koya vakavuravura me rawa ni vakaiyau mai lomalagi. Vei koya sa vaka e dua na itotogi ki na nona bula. Se itotogi mate ki na nona bula, nona yali vakadua koya ena siga ya. Ena vuku ni vakasama ya e tarogi tiko yani nikua. Raica, e so na ka iko vakila ni na sega ni dua na kena yaga, kena cau, na nona cau ki na nomu rawata na bula, ena nomu veiwekani, nomu lomana na Kalou. Na ivakasala e tiko nikua. Mo cava? Mo vagalalataka. E so na gagadre, e so na ka dau gole kina na lomada ke o kila ni na vakalatilati. Na veisureti na tiki ni gauna oqo. Vakamalumalumutaka. Biuta vakatikitiki, vakaliuci koya na Kalou. Ka mo cakava, wasea. Ke? Ke dua tiko nomu sote, masta. O rai vaqo, dau vakamareqeta, levu nomu iyau, dredre nomu iyau, raica e dua leqa na sote. Ko na sote sara ga iko dau mosita. Na cava? Solia. Soli. Nomu vava, kevi? Naka. Ke dua mai ni kai koro qaqa. Raica sini vava, flip flop, oli ga dua nomu kena, so dau vakamareqeta. Ko sara ga iko mosita, cava? Solia. Solia. Me mosi na solisoli ya. Nona ven, dua tiko nona ven. Na ven, kevaka so sega, e? Naka. Okay, sa qai tukuna vei keda tu. Sa qai koya na cava? Na loloma. Na loloma. Sa i koya na soli. Ni sa soli e dua na ka, iko vakila ni cava? Mosi. Matai na isolisoli e cakava na Kalou. E mosita o koya ni solia na luvena e dua mo ga sa vakatubu. Emeni. Me kakua ni rusa o ira yadua era sa vakabauti koya. Me ra rawata ga na bula tawamudu. De dua lai wale ga. Na isolisoli loloma, na solia na Kalou, na ka e mosita, na ka e vakamareqeta. Ka vaka o koya, o koya ga se dau kana, se gunu, se cava ga na ka o sa kitaka. Kitaka me vakarokorokotaki kina na Kalou. Me vaka ga na loloma ni Kalou vei keda. Emeni. Ke dua e tiko nikua e nomu na itukutuku oqo, au masu na vanua dabe tiko kina, dolava na lomamu, vakaio vua na Kalou. Kere vua na Kalou me curu mai me turaga ni nomu bula. Neimami Kalou, ni qai sotava na bula ya. Ni vukei koya me dolava na lomana, vakaio vei kemuni na tiki ni gauna oqo. Vukei keimami na dabe tiko nikua. Me keimami sa dau lomani kemuni, ka raici ira tale ga na wekai keimami era bula wavoliti keimami. Vakasukai keimami ena nomuni loloma, kemi kerekere, kauti keimami tale mai na vatavata oqo, ena gauna vata oqo, ena macawa ka tu mai. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami soro, ka neimami vakabula. Emeni.